Amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem aser küm tasen salem abener. Mapang tajung asoshi asenoki Kibuba tenüngsangti aser külemi longjemer pa külemtsü ayongzüker. Asenok ajaki kanga dang yongya ataba küm tasen ka asenok nem bentsür arutsüogo, asenoki maneni Kibuba tenüngsangti. Tao nung asenok külemi longjemer pa külemba nung asenoki pa külemtsü aser pa sentsüwangshidaktsütsü maneni ayongzüker. Külemi longjemer lai tukong ka züngner. Aser ibaji Johan tapu 8 tukong 12 Tsüngrem o nung yamai zülua lir. Yisui tanaben parnok den jembia ashi, Ni alima tesangwa. Shibai kü sülen anidaker, pai tamang nung kodanga mejajatsü, saka taküm tesangwaji angutsü. Ibai Tsüngrem o lir. Tao nung asenok külemi longjemer sarasadema, iba küm tasen nung asenok Tsüngrem den jajatsü asoshi tezüngzüktsüba tasen ka ayutsü asenok ajaki sarasadema iba Tsüngrem o külemi shisadangtsü ni ayongzüker. Tesangwa chirtem ama asenok jajadi ta asüba onük nung ajemdaker, asenoki iba küm tasen tenzükner. Tamangertem asoshi taküm ya Tsüngrem nungi sempet ka lir. Aser ibai asenok mapang tatsüka asenok arishi, Tsüngremi moatsüba arishi anogo tashi nung timi benshia, iba taküm ya Tsüngrem kuli süba mapa inyaka, aser Tsüngremer sentong angateta jajatsübaji asenok Yisu Khrista sülen anidakertem kaka nükjidong asütsüla, aser iba jagi dang asenok taküm tanela jenjang Tsüngrem anasai tali odaktsübaji metetdaktsür ta asenoki angateta lir. Anungji alima nung asen nem nungloktsüba kechisa lir. Item ajakji ochishia temeshiba nung aser temerükba nung asenoki Tsüngrem nem asenok taküm bendanga agüja inyaktsübaji ni ayongzüker. Yihuda nunger tradition nung tesangwa ta asüba ya parnok tangatetba kechi liasü, asenoki tatsü agi ken shisadangner. Kechiyong tesangwa chirtem ama asenok jajadi ta onük nungji ajemdaker asü nungji Yihuda nungeri tesangwa ta asüba ya koma angatet. Mezüngbuba nung kechisarena ajak nung tetenzükdak ta parnoki angateta lir. Aser iba ya Lipok nung Let there be light ta asüba nungi ajemdaker. Tesangwa adokang, Tsüngremi alima ajak poktetdaktsür külen tesangwa indang, tesangwa adokdaktsüba indang asenoki otsü nungji angur. Aser Yihuda nungertem asoshia ibai kanga dang ret reta agiba ka lir. Aser tesangwa ta kodang südir parnoki kechisarena ajak tetenzükdak ta angateta lir. Aser ano parnoki iba ya symbol ka ama tajung aser kechisarena ajakji tebur tajung, na, good and beautiful ta asüba angateta lir. Kodang tesangwa ta südir Yihuda nungertemi tajung indang jembir, tajung indang angateter, kechisarena ajakji ano tebur tajung ta asüba nunga angateter ta Yihuda nungeri angatetba ka asenok den lemsateper. Ano kaji light ta kodang südir, yimjung, peace, alima nung yimjung, tesünep indanga angateta lir. Aser ochiba, temeshiba, tasüngtet, temerük ta asüba nunga parnoki iba tesangwaji angateter. Anungji Yihuda nungertem asoshi tesangwa ta asüba ya kanga dang meaning tulu ka lir, tangatetba tulu ka lir. Aser aisü nung iba ya positive sülen angateta lir. Kechisarena nung tebur tajung, tajungba, kechisarena ajakji tetenzükdak, aser ochi, temeshi, temerüktet, tasüngtet, iba indang tangatetba agütsür. Anungji parnoki Tsüngrem külemba maparen ajak nung shimumilen, candle ya tsüklur. Aser iba tradition ji alima ajak nung candle, tesangwa ya tekülemdak aika nung tsükluka aor. Aser tanü asenok ajak asoshi tesangwa ta asübaji Tsüngrem temoatsüka indang, Tsüngremer tepela indang, Tsüngremer yimjung indang, Tsüngremer tesünep indang, asenoki item ajakji amshia aruba tanü asen lima ajak nung iba indang asenoki sapua benshir. Yangi Yisui ya iba tradition, Yihuda nungeri koda amshia aru, ibaji tali rajemtsütsü asoshi kechi koda shia lir. Johan 8 tukong 12 nungji, ni alima tesangwa, I am the light of the world, ta shia angutsü. Aser paji tesangwa ta ashibaji, paji tetenzükdak ta ka Yihuda nungertem metetdaktsünüba ka liasü. Pa tesangwa ta ashibaji, paji ochiba lenmanga ta tali jangjadaktsünü. Pa tesangwa, alima tesangwa ta shinübaji, paji temeshiba, Tsüngrem nung ya ta angatetdaktsünüba. Aser pa alima tesangwa ta asübaji, pa temeim, tajung, ajak asoshi tesünep, yimjung, bener arutsüba ta nüburtem nem angatetdaktsünüba liasü. Anungji Yisu Khristaji alima tesangwa ta asübaji, item ajakji apensa nüburtem nem angatetdaktsütsü asoshi, aser kecha taküm shia nem iba tesangwaji agütsütsü aru ta ashibaji, nüburtem shia nem tepela, tekümtet, aser tesünep agütsütsü asoshi aru ta angatetdaktsütsü asoshi. Aser shirnoki pa dak amanger iba tesünepji kar. Atianutem, asenok ajak Yisu Khrista dak amangertem, iba tepela kar. Iba tepela nung asenok ani süngzüka angur. Iba tesangwa aliba kiang, asenok koba tia jenjang aru tia aru kia, Yisu tenüng nung asenok tepela lir. Koba tia ka nung asenok lidir liaka, asenoki Yisu angatetba yongji, iba tesangwaji asenok dak aliba agi, asenok tepela agi asünger. Hallelujah. Yisu Khristaji alima tesangwa ta asübaji, na aser ni asoshi iba tesangwaji tapensa, nisung shia mulungjang nung tesünep angubaji ka asü ta asenoki angateti. Anungji ang Yisu Khristai Yihuda nungertemi tesangwa koda angatet, ibaji shitakba nung, paji tesangwabajia ta metetdaktsütsü asoshi, ni alima tesangwa ta jangjatsüba asenoki lai nungji tejangja shia angur. Paul ya iba tesangwa indang koda ashir, asenoki ken shisadangdi. Ephesa tapu 5, tukong 8 nung yamai shia lir. Akidang nenok kenyongi tamang nung liasü. Saka tang nenok Kibuba nung tesangwa lir. Anungji tesangwa chirtem ama jajang ta shiangutsü. Tesangwa chirtem ama jajang. Tetezü, asenok Yisu Khrista dak amangba mapangji tesangwa agi asüngba. Kodang asenok Yisu Khrista dak amanger, iba mapang nungi tenzüka, iba tesangwa, iba tepela agi sünga akümer. Saka kodang asenok mamangba mapang ka liasü, iba mapangjibo tamang tia nung aliba metem. Pauli iba tamang aser tesangwa ana tati shitsüji agüja angutsü. Tamang tiabaji Yisu Khrista magizükba mapang tamang tiaji liasü. Saka kodang Yisu Khrista dak amanga asenoki pa agizük, iba mapang nungibo asenok tesangwa nung aliba taküm kaka aküm ta Paul asoshi tesangwabaji Yisu Khrista dak amangbaji liasü. Anungji asenok iba tesangwa indang jembidang, teti tepela Yisu Khrista dak amangba ajanga dang, iba taküm nung tesangwaji angur, aser teti tepelaji angur taji asenoki tali angateter. Asenokia iba tesangwa ya koda agizüktsü sürabang, ibai tasüngdangba ka lir. Na aser ni asoshia tesangwa ta asübaji koda agizüker? Pauli ibo ashir, Yisu Khrista magizükdangbo tamang liasü. Saka kodang pa agizük, tesangwa agi sünga aküm, temulungjang ani sünga aküm, tepela angu, tekümtet angu, na Christmas decorations jangratemtsüka dang alima ajak sangwa asenoki amang jia sangwa agi melener dang, tesüngmangtsüka tebur junga sübuteter asenoki mungogo. Iba jagi nüburtem dang Yisu Khrista arubaji tesangwa bener aruba ta metetdaktsür ka liasü. Saka tasüngdangba ka ya asüngdanger. Asenokia asen taküm shitakba nung iba tesangwaji adokdaktsütsü. Asenok dak iba tenangzükbaji aliasü mali. Yisu Khristaji shitakba asenok mulungjang nung agizükteta amangteta sü mamangtet ta tasüngdangba ka ni asenok den asüngdangner. Yisu Khrista arubaji tesangwa bener aru sürabang, asenoki pa dak amanger sürabang, Pauli ashir, tesangwa chirtem ama asenok jajatsüla. Ephesa tapu pungu tukong ti nungji shia lir, tesangwa chirtem ama jajang. Atianutem, pa dak amanger kaka ama yangi ni tayongzükba ka agütsüner. Tamanger ka ta abu ashir. Saka iba tamanger yimya ka nung asenok meliteter asü. Mapa mazüktetba mapa kar ajanga asenoki Yisu Khrista dak amanger ta abu ashir saka iba tamanger ka ta nüburtem dang sayutsüsa asenok nema medangtettsüsa taküm lia aliasü. Asenoki ken shisadangdi. Tsüngremi asen nem nungloktsüba mapa ka asenoki mangateti nemtoka toker asen shijangraba nungdang lia aorasü. Iba jagi tesangwa chirtem ka ama melitetba taküm na aser ni lia odarasü. Küm tasen nung, iba tayongzükba ya ni asenok nem sarasadema agütsüner. Koba mazüktetba mapa lir, iba mapa toktsür külen, tesangwa chir ka ama, tazükba taküm ka alitsü asoshi ni ayongzüker. Koba minyaktetba mapa, Yisu Khrista asoshi, Yisu Khristai mulungba ama, pa sülen jajar ka ama, temerüktet taküm, temeshiba taküm ka, ochiba taküm ka lia aotsü asoshi, minyakteti tesüiba küm arogo. Arung, tang küm tasenba nung yabo, tesangwa chir ka ama, shitakba Yisu Khrista dak amanger ka ama, iba tesangwa abener taküm kaka asütsü kanga dang ayongzüker. Kechiyong, joko asenok tamang chirtem masü, Yisu Khrista dak amangogo, aser joko asenok tesangwa chirtem kaka lir. Anungji tesangwa chirtem ama jajatsübaji, tazükba taküm aser temeshiba taküm, ochiba taküm alitsü kanga dang nüngdaker. Atianutem, shirnoksa tamakok nung küm, tesüiba küm lia arogo. Arung, Tsüngremi asenok nem küm tasen ka moatsüogo kodang, asenoki iba küm tasenba nung yabo, tesangwa chir kaka ama, ochiba nung jajatsüji asenoki merangti ta ayongzüker. Yimya tamajungtemji asenoki indoker tajungba agi melena aotsü, iba dangjiang tesangwa ta ajar. Tamajung mapaji toktsür külen, tajungba mapa nung melena inyakba jiang, tesangwa nung jajaba ta asenoki angateti. Yisui ashir, Luk tapu 6, tukong 46 nung yamai shia lir. Aser kechiba nenoki kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar, saka ni ashiba minyaker ta shiangutsü. Atianutem, pa dak amanger tabo ashir, aser Christian ta jembir, pa sülen anidaker tabo asenoki nüburtem dang ashir, saka telungtiba nung, asen mulungjang nung, asen mapa nung, tangari manguba mapang ka nung, asenoki ochi shia Tsüngrem asoshi litetba taküm lidar asü masü. Yisui ashir, lungma nung azüngba ki ka mesüka. Yangi Luk tapu 6 tukong 46 nungji, shirnoki kü dang Kibuba ta ajar aser inyaker, parnokjibo lungma nung asüba ki metem ta shiangutsü. Züngzünga azüngba taküm ka. Atianutem, asenoki züngzünga Yisu Khrista dak süti, pa dak amangbaji asenoki mechiyokli, aser iba küm tasenba nung pa dak amanger ka ama, asenoki tesangwa chirtem kaka ama jajatsü ni ayongzüker. Mezüng Johan tapu 2, tukong 15 nungi 17, tatemsa ni ya züngner. Aser iba ya Johan ya Yisu Khrista ji tesangwa, aser asenok asoshia koda tayongzükba ka agütsür, yangi yamai zülua lir. Nenoki alima mesüra, alima nung aliba osettemji temeim. Kari alima meimra, Tebu temeim pa dak mali. Kechiyong alima shi azü abongba, tenük azü abongba, aser taküm mezümeküm, item ajak Tebu nungi masü, saka alima nungi lir. Aser alima, aser iba azü abongba sütem dagi, saka shibai Tsüngrem mulungba benshir, pa teti tatem makai alir. Hallelujah. Yisu Khrista i mulungba nung jajartem asoshi, teti tatem makai taküm nung alitsü. Atianutem, iba küm tasenba nung, asenok ajaki sarasadema Kibuba nem asenok taküm tali bendanga agütsü shidi, aser tesangwa chirtem kaka ama asenok taküm jajatsü asoshi ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga asenok ajak moajang. Sarasademdi. O tesangwa, Yisu Khrista tenüng nung Kibuba onok ne dangi arur. Kibuba ne dak amanger kaka ama onok taküm alitsü. Aser Kibuba na alima tesangwa, aser onok ne sülen anidaker ka ama tesangwa chirtem asütsü. Nai onok ne o ajanga angatetdaktsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, küm tasenba nung onok ajaki Kibuba ne sentong angateta jajatsü. Mapa tamajungtem kechi lir, item ajakji toktsür, Kibuba, ne sülen anidaker kaka ama akümtsü, jajatsü. Aser kulisa, iba tesangwa kuliser kaka südakjang ni ta Yisu tenüng nung bendanga agüja sarasademer ne mulungsang. Amen.